Bego poille pujoranotte 2024 salor September majot Hilsadi gaongot je samprodayik hamla oye, siyot hoyekjon Jummo mara jeyon, ar balokjon jokke oyon. Se badeo Jummo une ghor, dogan pura heyon. Se ghottonanot Jummo une hottoman khotigrosto oyon, ar tarar nirapotta nischit guribatte hi podokkep loor? Ami do dekki je 3 dine 18, 19, serbo Jummo manuj mara jeyon. Siyen amar Changma agon tinjon. Amar Rangamattit ekko gabujje student. Haje ami poran areye, manje ghor areyon, ghor puri diyon, dogan pat, mal samana balakkani hoti oye. Te sorkarottun mui jeddur hoi parong, diyen tara ei hotittun ekkana eran pebatte diyen ham gocchon tara, ekkan oyede hiju tenga poijo don, hare don, hodok don, hi jottoma hoti oye, sottoma don hine, sen mui hobor no pang. Aja no gorong je se hotiyan je purebar sottoma son tenga don bili. Arekkan oyede okko bijer guribatte, idu je ghotonan ghotte, okko inquiry commission, okko todonto komiti baneyon, sibe okko bibagiyo commissioner netritte. Ami mattor balokbar prodhan upodeshta somutto sorkarore hoyei de, Bangladesh jodi hong, স্বাধীন, নিরপেক্ষ ও যথাযথ ক্ষমতা সম্পন্ন কমিশন, a commission of inquiry with adequate powers and mandate, siyen do ami no pei. Te haje sorkarottun jini jini guribar hoda mui hombe uju hodai no gore. Bari hom gocche. No gore hole sui. Te haje iyen do poile noi, iyen niye aro ghotona ghotte. Gelle balok polla durine duri. Rangamattit do gelle 5-7 bojore tinan dekke ami. Haje ami hobonge sorkare, sorkare do no gore, mattor ama Jummo manje, tara jar jeddur bol age, jar jeddur sedam age, tara tara serette gocchon. Ei hi hore, amiyo rageye, ama idu de ecchon. Gabujje sumucche de ecchon, tarare rageye, habeye. E janye hore bad bagi aro manjeyo je bodon do. Ja ta gorot ecchon, tenga don, habeyon, asroy diyon, te sikitse gotte bodon hospitalot. Ar oi mamla dibatteyo ama manuj uje ecchon. Ugilore dine di, ama Jummo ugilore dine, jara ei hamani gocchon, tarar se mamla dibatte, case dibatte, criminal case. Haje mui hombe Jummo une je je joddur pare gocchon, mattor sorkare no gore. Te arekkan olode, ei je bijeror je prokriya, mane iyan pholoprosu obar lai, tara do ham hejeyon, je olode hi hoide murot puri olode tolbij guribak. Te siyan do tara jiddur dekke ami olode sedokken guri no gorot, jottoman guribar hoda. Te siyan jate dole dale oi. Te siyan olai olode adibasi netritto unor olode bhumika hi thana usit? Mui ejo moronge arokkena oma gurinei guri je dabiyan jana jiye sorkarore je independent impartial commission of inquiry guribatte. Jen ei sorkar hobe, hoi jane gorer, Jatisongho gorer, iyan gorer. Senne golle te ami hara hara sorkaro manjor duj age hini sini hoi pebong. Hi babotte duj, hi dangor duj, na sigon duj. Te sei hijebe tarar sasti ona dorkar. Senne judi sasti no pan tara, salen edikke ghotona aro ghodeliyo, salen, mui ekkan interview-t hoyonge ai, salen do aro hobak, golle do hissu no, aro goribonge ai. Aje, amattun aro hona dorkar je ami ejo sei todonto commission-o no pei, ar ami en hissu no digir je sorkaro oi jene gotton, jen do jara ei ghotonanit jorito elak, nirapotta bahini sumutto sorkari officer ami sunit je elak elak nine sadok, hele te tarare sasti dena. Ar gai hono foujdari ain noi, criminal justice noi. Bagiyo do sasti oi pare, harore bodoli goribak, harore demotion goribak, sorkari hormo, tahole haje bohut dhoronor manuj balukkun porjai ba age senior, majjeng, junior, bekkunore sana jite honna hi gocche, hi no gore. Ei je 18, 19 je ghotonani ghotte. Thik age, siyanor uttoran. Thik age, ami sale niki 3 nombor pujoranot jei. 3 nombor pujoranot olode media channelor report-tanittun jana jatte olode 2009 salottun dhuri Rashtriyo Bahini, jigunore Nirapotta Bahini hon, tara adot 600 jonor hai hure manuj aji jeyon ba gum oyon, jigunor moddhe Adibasi odhikar kormi Michael Changma ekjon. Ei dorgore para poristiti ane Adibasi unor andolonot ingiri probab pelle? Ei babodor manobadhikar longhon no obatte ba home anibatte hi ham adot lor? Jei mui hombe, muiyo sunyong, je hojon oyon siyan ekkere ongko guri hoi no parim. Biche jujang. Sorkari manjor duj age, sei amar Jummo manuj, ei satro, jubo tara je poran ariyon. Te siyanotteo je ekkoi niropekko homoda bola Commission of Inquiry, Bangladeshot in age Commission of Inquiry Act. Se enano hoidene commission golle, se commissionor homota thai, sibe jare dage, tattun eja puribo, jamba, obisar obar sat, jiyot dage ei bebak. Tara jiyot joto san, sidu todonto guri paribak, hoi jaga sei paribak. Aje senne commission guri garai, iyot jara nage, sondeho age, tara ini investigate gorana dorkar. Te ageyo e anye, hui akke hui de sekke ekka ekka guri Lugang gono hottya, Nanyasorot ekkan oye, hottya sini ekka ekka oye. Ille ami no sunir, Malsuri ghotona gotte, balokkani ghotonat ini hono ami Commission of Inquiry no degir, jini niropekko, ekkore gom, tara adequately empowered. Acha, siyan no ole ami aja no gori je tara sasti pebak, ar sasti no pele jibere Ingrejidi hoi dibo culture of impunity, mane uju gore jebakke. Tara jehetu tarare hiyo sasti no der, tara parve jiyon doi, tara guribak. Je amar siyo do, amattun sini hona dorkar, jen ami Kalpana Changma hoidane ami hoi, je joddur pari, je siyan ami puri bere no paribong. Siyan jotokkon song ami sei justice subijar no pei. Te ei dorgore para poristiti ane, ei je Adibasi une je andolon, tar andolonano ugure bottoman olode probab peleye. Mui goronge iyot manje gomo dei paron, bojongo dei paron. Te mui ekkan gom degonge, gelle pach sat atto bojor do amar Jummo gaujje simujje ami satro satri madot lamde no degi. Boro guri amar odhikar hoda hode no degi. Te ingleje 18 tarik, 19 tarik, te 20 tarik September lamon hoda hoyen 18 ar 20 baj, harasuri ramaittet. Te ei dahado lamon je amar Adibasi jebe sikriti, amar soshason, Parbotto Chottogram Chukti. Ade mui ekkan gom dik deonge je, oi, are, poran ariyon, duk peyon. Mattor je saochchan are pellon, moddedi ba se poribesh no elo. Madot lami nei, gonotantrik ekkan poribeshot hodani hona. Te siyan hoyon, mui siyan hintu lab deonge. Je manje tarar odhikar rights hoidane tara agettun bohut socheton oyon. Te arekkan olode je goda dejot olode je manobadhikar longhonor mane ghotona ghode, bej guri olode ami degede Hill Tracts-ot oi ghode. Te ei ghotona ani no obatte ba home ani batte, ama jagattun, Adibasi netritto uno jagattun ba olode amar jonogono jagattun-o mane hidikke guri olode ham adot lona usit? Ekkan do balok bojor dhuri hi hi goron, hi hi no goron, je antarjatik, international je United Nations age, sidu sei United Nations-o je songstha un age, bekkune kintu amar Jummo manje no jan. Dibe ekkot Permanent Forum New York-ot jan, Geneva jan, boktita ekkan diye ejon doi. Aro bohut songstha age, jinit Bangladesh sorkare chukti gocche, manobadhikar chukti, sinit ja poribo, sinit hom jadon. Te deha do jara bagi Bangladeshor songgothon agon, manobadhikar songgothon, muiyo jorito agong. Sini loge arekkana loloj poloj gurinei milinei tarayo manobadhikar hormi, amiyo manobadhikar hormi, somare ham gorana. Tar poredi arekkan olode ei manobadhikar hono ekkan godile je siyan ekkan Bangaladi hole prodikar pebatte, remedy pebatte, sotte amattun proman. Amattun thik sige poribo, henne guri ami camera dhoribong, ami audio guribong, ami photo tulibong, ami document gurinei interview lobong manjottun, omuge mui no deleyo te dekkiye sunye ta hodani ligire ebong eni honoden jodi adalotot mamala oi, Jatisonghot ja pore, sini ei je hagoj potro, ei film, ei photo, ei audio, ini bekkani dorkar. Init ami ekkena durbol agi, amar ini aro agattun ekka init, amattun ekka sige puribo, jana puribo. Iya, iya. Te se jere je pujoran age, siyan olode bhumi bedek olor poidene Changma leaderuni ba adibasi netritoni hingiri bhumi odhikar phire pebatte ham gotton. Ikke pojjong ami hissu hissu manje, jen mui hombe je, Gautam Deora netritte Parbotto Chottogram Nagorik Committee, aro civil society hissu manje gotton. Mattor sere sere mui amar political leader-o maiyo ei je Bhumi Birod Nispotti Commission, Land Commission no oye, sibe loi amar je bhumi birottani age, sibe ei manjoloi ok ar songsthaloi ok, sibere gome dale ham gotto denan. Ami bohut training-o diyei, ami mui jara loi ham gorong somare, ami henne guri Bhumi Commission ole hon enan degabong, am jumsajo odhikar hene degabong, amar samostik odhikar hene degabong, enile ami training-o dir. Mattor ejo pojjong ekkan sunaniyo ami commission-ot guri no pari. Mattor iyot sorkaror duchan bej. Sorkare nirapotta di no pare. Ramatte moddhe jodi Bhumi Commission-o meeting guri, ser moddhe misilot pora jai, sodosyo un jade. Enya owa jai. Ta inir mai ami sorkaror manjoro ami tara siyot jorito agon bili ami sunnei, ami bicchejo gorong. Te ini haje je amattun ekkana huo puribo je ami je jaga je buyani ari sini jen ami ferot pei, haron sini mui para bangge sini amar en, amar ridi sudom, inire bangi bangai gojjon illegal. Te siyanor ajole mul iyegan jiyan elo je bhumi odhikar phiri pebatte, mane je babotte protistani oye, seni do ham dole dale no sole. Te ekkene amar koroniyo hi? Oi, amar do Parbotto Chottogram Ancholik Porishodor ejo election noi, sei 1998, ecche sadej bojor. To jela porishodtunoro sei election oyede sei 1989. Tun ecche balok bojor oji goi, no, iye hoide, iya, iya, 35 bojoror bej. Inir election ona dorkar. Permanent resident loi niloi. Te tara sei porishodtunor ekkana, tara hamani akka mane baledi ekkana, amar Jummo baledi, amar Parbotto Chottogram baledi obo, Murillo Chatigang baledi obo. Ar ei protisthanunottun hona usit je, je enani age, Parbotto Chukti obar agottun, bekkani do hono sei chuktiboloi Bangaladi hole songotipurno, consistent with the 1997 Accord noi. Aje sini je enani mai je ekkana jagolikke guri age, sinire ekka dole saja puribo. Jene se enuno do amar je Parbotto Chukti, ar Parbotto Chukti badiyo amar British amlottun amar collective land rights age. Siniyo CST regulation aro enot age, sinire enomai jen eje sinitte dabi daba dena. Ami do Songbidan Constitutional Commission age, sibe loi ami bocchei, muiyo jeyong, mode hoyong, legi legai diye ami je amar se land rights, collective land rights Bangladeshor Songbidanor ekko jidi oi, siyot soman para. Iniyo mui para bhange amar je Jummo Civil Society age, amar je Chittagong Hill Tracts Civil Society age, tara Bangladesh Civil Society loi bareyo, milinei init akkana ei puidane ekkana honna, legana, lobby advocacy gorana dorkar. Thik age, patturu turu. Te ami olode iyot balokkani pujot teleyo, hoyekkani olode skip guribong, jeni ei related noi. Seni olode, seni jere jiyan ejer. Ei je ingille olode je Dhaka sidu dega jiyede ek dagi olode NCTB office-o mujunge olode misil somabej gurinei olode je dabiyan gojjon, patto pustogot olode adibasi graffiti, mane adibasi shobdo bola graffiti-an olode mare dibatte ba sore dibatte. Te siyan olode je sore de oye, siyan olode amar adibasi porisoyanore ugure hidikke guri olode probabito gocche. Ba olode hono olode songkot mane dega der nahi je siyanor maddome. Se badeyo mui arekkan jora dimbe olode. Ei sikriti, mane adibasi sikritiyan ba olode je patto pustogot je adibasi grafitiyan elo, se olode aro punorbohal guribatte mane hi podokkhep lor ba lo oye nahi? Mui hoi parongge je amar do ene Dhahat, amar Jummo students, amar Jummo youth tune, a tara jondi hiju hiju arekkana boisso manujo agon, tara hodon hoda, ene mui hom bej siyan gom. Mattor siyan loi boi thele no obo de, aro ekkana dangor ro loi amattun mada puribo. Karon ami je dabiyan ser, amar indigenous peoples ba adibasi senne guri je amar sikritiyan ser, iyan do amar ok, amar siyan, siyan ekkan ami pari. Te ikku sorkare, amar sorkaro bidirettun jara jara ekkana amare Bangaladi hole jatte bemini, amar mane hi hombe songkhyalugu biddesi, adibasi biddesi ekdagi agon. Siuno hoda mane ini gojji. Aji mui sorkarore dukkom. Thik age, sorkare siyot je maramari oye siyan bonnam janiyon de ai, siyan ninda janiyon de ai. Mattor ajol haman do thik no otton. Amar adibasi janye guri ami pattopustukot boiyot thana dorkar, siyan ami ser. Siyan ami ejo no pei, amattun hoi ja puribo. Te siyen asole punoruddar guribar lai do, punorbohal guribar lai aro olode dangor dangor misil somabej dega jai. Mujungedi aro obo, je olode gono somabej obo, jiyan olode se olode je ghotona oye Motizilot, se ghotonanor sastir dabi lai do, sastir dabi aro olode adibasi sikritir lai somabej obo. Te asole bej guri olode lumibatte ba olode sikritiyan dhoromoro, sikritir je dabi siyan dhoromoro obatte aro hidikke guri olode reach gorana dorkar. Mui tinen jinis kom, jini gotton, thik age, se somare High Court-ot, Supreme Court-ot case gorana dorkar, ar Jatisonghor je songsthaun age, balukkun songstha age, sinit amattun approach gorana usit, guchiye guri, sini jene dege don je Bangladesh sorkare ei haman gurinei tar je jini mani pai se sukti unot age, jen discrimination, Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination age, Bangladi borno birodhi sukti hon. Sini boi dene Bangla sorkare ini mani pai, guri pai. Te siniyo gorana ar arekkan jinijo dorkar mui parapang ge, siyen olode oi jini jini ei adibasi amar identity, songbidanot amar je porichoy, te aro amar je bhumi odhikar, initte ini dile Bangladesh-an no udibo. Kai Jummo-un jinibong Bangal-une udibak, sorkare udibo, sen noi. Ini golle Jummo-uno jinibong, Changma-une jinibong, sorkareyo jinibo, Bangladesh-uno jinibo, sen guri amattun bujo puribo, siyeno chesta goron. Te mui chesta gorong, mui maje moddhe, mui sere sere YouTube, Facebook-ot dong. Te ami ja pari gorana usit te amar ekkan loi doliye nobo. Balok babotte amattun strategy lone loi ham gora puribo. thik age. Te salen ami aro jere pujoranot jei. Te kini je pujoran age siyen olode 1997 salot Parbotto Chukti oleyo idu olode ebo song sugor aba no phire. Te ei je sugor aba phirebatte idu rajnoitik protinidhitto je igun dolun agon, tara olode odhikar adayotte bortoman olode karjokori ham gocchon ba gorodon, ba aro ittun bej unnoti, mane unnoti oi babotte ham gorana usit, hi hi babodot? Na, hamakke ama Changma-unor, ama Jummo-unor poidane amar ekkana jala bore gome guri thei pari para, amar civil rights, amar political rights, economic, social, cultural rights loi hamakke tara guribar age aro. Mui tarare no hom de hi no gotton na hi gotton, mattor hamakke gora puribo. Jene ami iyot bhag noi, te pholana ei party gore, dogona ei party gore, ei ideology gore, sinile amar sini etto pedana, ikkunu amattun sini pedana dorkar noi, sini no pedana. Aro iyot political civil rights to haje guribong, se dagedi amar je education, sikkha lagibo, amattun sauri lagibo, amattun employment lagibo, amar Jummo 50-70 hajare sohorot, Dahat, dukkam guri guri thandoi olpo bedone. Te siunotte ami do hormosongsthan guri no pari. Te mui honge thik age, political rights aniyo guribong, se daga dakke amattun ama manje jen dole dalai bagan baije guri paron, ama jarani rokke guri pari, amar sagori oi, ama bebsat amar skills development oi, Japanot jadon, Chinot jadon, Koreat jadon, ini do laibo, mui mone gorong ge, amar political leader, social leader bekkune mili amattun ei ama manjor baledi oi para, thige uje je paron para, ekko din no ole noi, aro 10 bojor pore, aro poredi pebong. Andolonan solibo, amar rajnoitik andolon. Mattor artho samajik o amattun se andolonan daga dekke raga puribo, manuchun jodi thige lepora guri no janon, thik skills o no thai, tara unit obakke amar political leader, human rights leader, activist. Haje amattun siyano idotra apotte je andolon ekko dine noi. Te iyano loge mui arekkan pujor gurim olode je jiyeni hole tui, tumi je hodani hola, mane, e jinissani ona usit. Te e hamani gotto jene je idu do mui mone gorong olode protibondhokota balokkani age. Je bhumi somossa, se badeyo aro balokkani age, jeni olode tumi hobor po, aja gorong, se poidaneyo tumi hiju hoba. Somossa do haje balokkani age. Te ini olode hono jon, hono ekjon, hono ekko dol, hono ekko protisthan gai guri jinenan bari di deri. Haje amattun ui ama Changmat age hon para maliye daga dagi guri bekkune bola bolle guri bol don para, jum habode ba gor tulode amattun bekkunottun bola bolle gurinei hamani baba bai gora poribo, ingse ingse no guri. Joddur pari, matto mui ekkan hombe ikkuno gabojje simi jonore dele mottun hintu ucchu de. Mui ekkan niraj noi. Ekkore de aja ari yongse no hom. Andolon do ecche balok bojor dhuri, 47 agottun dhuri soler. Te haje ei je generation ottun, bana ekkan jinis amattun ui ju monor honge ba maliye, amar je dojjonye paledi, amar collective ethos ba samostik sotta Bangladi holode, siyan judi je darai pari, mui mone gorong ami je jinibong ekdin. Se hodanor hai hure ar ekkan pujor age, jiyan olode je idu olode balokkani challenge age, mane doromoro guri ami tiye thebatte ba tigi thebatte. Te hingiri olode ei je adibasi gostiun ba jummoun bej guri hodo gele, ami jodi Hilsa Digongor hoda hoi, hingiri olode adibasi ba idugo jummoun olode egottor onei oi olode dangor olode ekkan andolon gori tuli paribak. Mui hub sigon jinire manje sigon mone goron, mui hombe je jiyen gorer. Te judi football hele, te judi boxing gore, te judi git gai, te natok gore, je jini pare, te sini skills judi develop gore, te paribo. Ami Bangladi hole nista, mon di judi hamani gome guri, se ikko ama jiun bonun, ei je footballot je nang hole lakkoi, amatte nang hole lak, Bangladesh-otte nang hole lak, sen loi proman paide je thik moto judi sujog pai, ju pai, puri udi pare. Hono bor thaoye manjo, fauji o no pore, hono bor bor hi hoide iyet, poribarottun eja no pore. Haje ami se sujogkani judi guri di bekkunore je jar jar doge te gore, iniyo dorkar. Bebsa, banijjo, sagori, lega pora, lega poran. Ei hoyek dine ekka diyen English medium school gojjon amar gabujje family, adamot jeinei je poradon doi. Te senne ama jat beledi ham gora puribo. Te siniriyo sigon ham mone no gorana. Sini bekkun mile jora dinedi ekku doi dibu de gurinei bojoman oi di. Te sini do mui bekkune di usi haje mui hombe ai sini do mon dinedi bekkune ekkena ejal di dek. Te asole mui je pujoran mane guribar seyong, ole mui pujoran thik age guri no janong, hintu tui je hodani hoyot siyeni olode amar gunor hoda bile mui mone gorong, mane siyeniyo manjo idu lumana dorkar. Te mui olode jiyan hobatte seyong asole siyan olode je idu je rajnoitik dolun agon, idu olode je judo judo motadorsho bola hoi ba je hodong sat mane parok guri ekkan dega jar. Te siyan olode hittey mane hon jaganot olode mane ami egottor oi nw parir, joda oi nw parir. Siyen do ene pireyan aliye no hom ni, mattor pireyan do dangor. Te mui mosomare aro alak dagi agon. Ami do hoda batta hoyei, amar je ancholik porisodor je bortoman chairman age, amar Sontu Larma dagi, tarpore India laphabi noholiyo, oi amar je UPDF-or je Prosid Kisa babu dagi agon. Tarar ami do seretta gocchi, aro agon. Ta tarare senne guri jadoge te gottok ba tik siyan amar jattor hoti no oi para. Mane hi hombe, ama football hela di hole bollo emukke mare nai, jindi gol dibongoi. Amon omukke bollo buli hela di no mare nai. Aje senne guri side goronatte mui do joddur parong, mui hong, Bangladi hole ahobban janong. Te mui aro bagireyo ba hi bekkunoreyo hom je seretta gottok je amar political jara agon, tara loi hoda hoine hoi ami hene ekkan dejot ekkan poribessen ferot ani pari, ar morile sadi ang sumutto je ami ekkan, Amar je sosason, autonomy ami firi pei pari, hara seretta goronai. Te edok mane seretta do agettun duri soler. E bosong olode manuchchune san je olode ekottor olode ham gora jok. Amar je lokko uddesho mane jador soranor lai, idu hilsa digangot olode sugor aba pirebar lai. Te tu hitte nor, mane hi babodor olode ei songhotiyanot hi hi bada mane age? Ami do olonge jat ijebe ama manujo hom. Ama Morila sadi hon ekkan sigon jaga. Te haje sorkar bo, Bangladesh sorkar, se dagedi Bangladesh sorkar, te do haje ekko bor sorkar, tar haje attun homota bej, hemota bej, tenga bej, bekkani bej. Haje ami sigon jat ijebe haje Bangladeshor bidire ejo ami se ijebe no pari diyai ami amar se andolonan sofol guri. Mattor mui hombe sen ekka aja no goranai, aja no goranai. Haje iyam bakko sorkar loi amar sigon ye hoide ja dokkoi mokabila gurinei guri ta odhikaran anibar chesta gorana haje siyan uju noi, siyan jut noi. Thik age, salen aro ekkan diyan thei pare. Ikke olode mui tui olode je bagiyani age sen ekka thum guri de. 1997 olode ei Parbotyo chukti bo oye. Sibe onar pore olode ama idu je sugo abar no pire sen ami tuiyo hoyo, tumiyo hoyo, hakkon age. Te ikkunu sadej bojor bidije, bidije bodai idu do manjo monot ikku nana babotte olode onubhuti eja docche. Te ikkunu se poriprekkite ami ikkunu je sadharon public tara hi bhabi paron ba hi guri paron chuktibo bastobayon obatte sen janibar song. Chuktibo bastobayon guribatte mui ekkena agede je hoda hoyong hodokkani, je peacefully demonstrate gorana, madot lamana, lobby advocacy gorana, sini do hajei raga poribo. Ar se badeyo court-o do jana, ar je Jatisongho somotto je antorjatik je prokriya age, United Nations je mechanism-un age, siduyo amattun ekkena mon di ham gorana dorkar. Ar eyeno idot ragana, amar odhikar bekkun bana je Parbotto Chottogram Chukti 97-ot bibod age, siyan noi siyan. Aro ser bareyo age, ba sibele songoti punno, Chittagong Hill Tracts Regulation 1900 age. Ba ejan hi Bangladesh Songbidanor, hodokkani amare honyo pine likkon, siyot je bekkani bojong siyeno noi. Sinireo amattun habor laga poribo. Haje mui mone goronge je aro chuktiun jiun age Bangladesh rashtroboi je balokkani Human Rights Treaty te onusakkur onumodon gojje, ratify gojje, sini do ama sa puribo. Te hodokkani jinis chuktit lega age, iyan de hole no de sorkare. Oi ekko jinissan jodi aro ekko packet-ot bani dongoi, a iyan do tui Jatisonghor omuk chukti, borno birodhi chukti tui sakkor ratify gojjot, tui International Covenant on Civil and Political Rights gojjot, International Covenant on Economic and Social Rights siyot gojjot, siyan aro hoi dani hodo o chukti lega agede, siyan loi ekkena judo guri likha agede. A siyan do eniyo di pai chukti no ole. Amattun sitte hotte akka hosuli uo horibo de, jene ekkore de mui hole se doge be pebong se nye noi. Te dosh chan sele de yet, edokkone de ekkan diyan no hoi honna alo. Chukti botto muluk muluk jinis cheni ekkano no do. Demilitarization, land dispute resolution, rehabilitation of refugees and displaced persons, self-government devolution. Bor bor sela ani do totto le hiju no do. Tuo ai, mo honge je bagi bekkun jen lega pora gorana no hi dorkar no ni. Amonor siyon siyon guro ne kuno di tin mil adi adi school-ot je phan. Sini do taratte school ba tori ekdin theo do activist obo. Parbotto chukti pore bastobayon guribatte ba ama odhikar otte. Te sini do ekkana mo honge amattun kousholi oi noi, strategic oi noi, je je policy anit, education, health, age, siniyo amattun hintu, amattun hajjo hor guribatte, ama manjor, hoidene ama manjor baredette sinittuno amattei, seretta gorana dorhar mone ronge ai. Tumi jekkuri hola, ek hakkon age, ei nana babotte international organization agon, bidejot je sorkarun agon. Sigun ikkunu olode adibasi unutte, Bangladeshot je adibasi un agon ba Changma un agon, tarare nana babotte guri bolabol dibette hikkuri uje ejodon ba hikkuri olode tara amare bolabol dedon, se jinissen iruk somoyot ami hikkuri tarattun iye per, sen ekka janibatte. Ikku ekka dole guri pogei sele, bana human rights or hoidene hiju dej, Western countries, USA, Europe, iniye ekakku ujei ejon. Mattor ajol jagat hole siyan to international human rights. International human rights ot hi oi noi, te do Bangladeshor birore hoibatta noi, sorkarore olonare sari de jelottun. Corona boibot siyan baddo tuli de. Aje antorjatik ainot je sima boddota age, limitations age, iyan amattun jana puribo. Development of hoidaniyo India din din Western country un home diyon ei songkya logu adibasi unore support gorana, direct support hom. Ar je support tani goron goda sorkarore don doi siyan. 64 bo jela Bangladeshot jade pai amar sei 64 bagor tin bag sere sere noiyo pei. Mattor er bareyo age. Private songstha age. North America-t age, Western Europe-ot age, East Asia-ttun age. Ami hintu sinit at baje no jani. Hoti hoti dollar age. Ei sedinne ecche okko 1 billion dollar-or okko tarar fund age. Tara adibasireo don, songkya logureo don, nari odhikarire don. Mattor amalle sinit hom. Aje amattun siun loiyo engage gora puribo. Jene ami, jen amar en hono songgothon age ni, bana manob adhikaro songgothon, Iltrax-ot nei. Te amar media, amar hon potrika age amar, amar hi television channel age, bhagge bala social media age hini to parit di ai. Aje initte yo amattun bol lona dorkar, gai sorkar noi se. Bideshot international sphere-ot kintu sorkar badiyo private foundation o age. Ei je climate change-or godot balokkani iya jagat dega jatte ei je indigenous peoples, tarpore di ei jaror forestry, environment-ot sere sere sorkarottun sele ei private foundation-une don. Tara tax-ottun haba jai, bor bor company. Siuno bana siunore puji badi hole ama senjuri sara to dure sori gele no. Iya ge ami somajtontro hotte. Kintu amattun thigi thedo gele amattun tara jodi hamakkai amar somajtontro biruddhe amar Jummo ba Adibasi sotta bore tara sonman goron, tara loi amattun atat gora puribo, je tara bol lone loi amar capacity building amattun gora puribo. Amar Jummo satro, jubo, songgothon, network bekkunor. Akkan olode mui para pange je amar je Jummo, ami Changma, amar je jat ijebe amar ekkan je pittimi hai, amar je sinon, amar Bangaladi hole bole sokiyota porichoy, amar ekko sotta age. Te iyan thigibatte mattor gai political noi, civil noi. Amar cultural, amar je heritage age, siniye raga puribo. Ami jodi ei je Changmar puroni hotte bo maliye, ami jom bola manje dagi dong, bekkune bola bolle hottong. Te amar je puroni ridi sudom age, balokkani ridi sudom age. Eman, hi hoide, sora muro mo hene ragebong, ajaon hene baje ragebong, pani eni hene baje ragebong, ami bile bile panit no agibong, no mudibong. Balokkani amar ridi sudom age, se ridi sudom niye dorkar, mela hene goribong. Ami, amar adi dhormo age. Iniyo baje judi no rage, ami Changma jat ijebe mattor no thebong siya. Mone jottoma autonomy ar self government peye haje amar sei muluk muluk hodakkani amar ridi sudom, amar kristi sanskriti sini amattun bajei raga puribo. Bego poiledi ar amar Changma Times-or amar ma bon lok ba bilogore mui dhonnobad janim. Baledi janongor toma hamani, tumi gome thakko, ami bekkene mili jene ham guri pari, begore jur.